আমার যেহান সমস্যাহান আছে, এহানদে আমার ইমাঠারহানর মাঝে শৌতাই তামকরতাই মাধ্যম হিসাবে, বিষয় আহান হিসাবেও না হয়, হাব্বি বিষয় এহান মাধ্যম হিসাবে, অহানতে একাডেমিশিয়ান আগো হিসাবে মিও চাউরি এপেই পুলসি যেতা শিক্ষক শিক্ষয়িত্রী আমার একেবারে ক শ্রেণীর শিক্ষকগো অকা আর মোর সাধারণ অধ্যাপকগো অকা, কথাহান আকহান যে শুদ্ধ বিষয়, academically correct matter should go to the students। অর্থাৎ এহান শুদ্ধ জিনিস এহান, ব্যাকরণগতভাবেও শুদ্ধ বারো কন্টেন্ট হিসাবেও শুদ্ধ জিনিস এহান ইমাঠারহানলো পাকরতাই শৌতার আতহানাত আমার লেরিকহান যানা লাগতই। কোনো দিন, কোনো কারণে, কোনো কম্প্রোমাইজে অশুদ্ধ জিনিস এহান আমার শৌরাংতে না যিতই, এহান সংকল্পহান। আর তা নাইলেও সাহিত্য সভার সংকল্পহান। অর্থাৎ এহান শুদ্ধ ব্যাকরণলো, হুদ্দা শুদ্ধ না করে কন্টেন্ট, শুদ্ধ ব্যাকরণলো, শুদ্ধ ভাষালো, শুদ্ধ বানানলো, যেহান অইতই অহানই শৌরাং ফৌঅইতই বারো যেহান অশুদ্ধ আছে, যদি অশুদ্ধ, মি মাতুরিহানও যদি অশুদ্ধ, এহান পকাই নিল। অর্থাৎ অশুদ্ধ ব্যাকরণলো বা অশুদ্ধ যেহান একাডেমিক ম্যাটেরিয়াল, এতা শৌরাং নাই। নাইলেতে ভবিষ্যৎ প্রজন্ম আমার শৌ যেতাই পাকরিয়া আছি, এতার ভবিষ্যৎ ধ্বংস করানির আমি দায়ী এতা। বা যে সংস্থাই ভুল ব্যাকরণলো হেকঠেলাইয়া চলানি মনিতারা, তানুরে ইতিহাসে কোনোদিন ক্ষমা না করব। আমার ঠার এহানর উন্নতি কুম্বাকাত আরম্ভ অইল। আমি যদি চেয়ার প্রায় 1925 ইংরেজি কিতাত্ত হজাক অইয়া, আমি ঘুমে আসিলাং যাতে আর হজাক অইয়া ইমাঠার এহানাত আমি সাহিত্য চর্চা, ভাষা চর্চা করলাং না। 2025, 1925র ত্ত 1975 যদি ধরিয়ার 50 বছর। 50 বছরে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্যহান, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষাহান, বিজ্ঞানহান যে স্পিডহানলো গ্রো মানে গেছেগা, এসাদে পৃথিবীর ইতিহাসে খুব কম ভাষারতা আছে। আমি এ সময় এহানর ভিতরে গোকুলানন্দ গীতিস্বামী গিরকরে পেইলাং, অপেইত্ত মদন মুখার্জি গিরকরে পেইলাং, অপেইত্ত পরে সেনারূপ সিংহ গিরকর দেকি কবি আগরে পেইলাং, ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকর দেকি পেইলাং, ইন্দ্র কুমার সিংহ গিরকর দেকি নাট্যকাররে পেইলাং। এসাদে করে ভাষাহানর হুদ্দা কথাহান মাতুরিতা, দিকপালতে আমার নাসাত এলাত দিকপাল আগেই অহাত আছে। ঔ আমার কথা নাও আহরি। কিন্তু ভাষাহানর, সাহিত্যহানর যে দাফাল লইল আর, এরে 50 বছরে কুম্পেইগা ফৌইলাংতা আমি। এবাকা ভারতবর্ষ, আসামর প্রায় 225হানর চ ভাষা উপভাষা আছে, তার মাঝে গ্রোথ মানে ডেভেলপমেন্টর ইন্ডেক্সলো যদি মইয়া বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষা আর নাইলেও পয়লাকার ছয়হানর ভিতরে আয়। কিন্তু বারো এহানর লগে লগে ইমাঠাররে আমি ঘরে টটরলাং, মাদই গাং বারো রাজার গাং আমারতা দুহান উপভাষা আছে। দুহানি টটরলাং, এহানরে বিজ্ঞানসম্মতভাবে আমি গবেষণা করিয়া এ ঠার এহান 50 বছর ঔ পাইতে না পাইতে এহানর মাঝে ব্যাকরণ, শুদ্ধ ব্যাকরণ আমি দিলাং। এহানর মাঝে পিএইচডি করিয়া ডক্টর কালীপ্রসাদ সিংহ গিরক পিএইচডি ডিগ্রি আমার যত রাখবে, আমার ঠারহানর গজে গবেষণা করিয়া পিএইচডি ডিগ্রি পেইল। অপেইত্ত পরেতে ডিকশনারি করল। ডিকশনারি মানে এটিমোলজিক্যাল ডিকশনারি, গিরি জানি। এহান সাধারণ ডিকশনারি আমি। এটিমোলজিক্যাল ডিকশনারি কয়হানতা আছেতা। যে আমারতা ঔবাকা সরকারি স্বীকৃতি না পাওয়াইতে এটিমোলজিক্যাল ডিকশনারি আমারতা আছে। অপেইত্ত পরে আরাক নতুন ডিকশনারি আহান গিরকে দিয়া গেলগা। তা দৌড়িয়া গেল নাও দেখল। কিন্তু বিজ্ঞানসম্মতভাবে এ ভাষাহানর যে উন্নতিহান, ভাষার উন্নতি বুলো, সাহিত্যর উন্নতি বারো ভাষার উন্নতি বুলো, এহান 1975 ইংরেজির পিছেদে কি করে ভারত তলে গেলাং? কিয়া? 1975 কিয়া? 1975 ইংরেজি মাছুঘাটে, এহানর আগে গোকুলানন্দ গীতিস্বামী নিজে সভাপতি অইয়া সভাত থাইয়াও এহানাত গিরক আগরে মি নিংশিং নামনরি অহানিতাই ফাগু পত্রিকার যে কর্ণধার, যদিও সম্পাদক কুঞ্জবাবু সিংহ রাজবংশী আছে, কিন্তু মদন মোহন রাজবংশী। তা এবাকাও ফাগু পত্রিকা মরাংও আছে, আদিরাংও থা থাইব, নাইলেও আমি সাহিত্যর ডিজিটাইজ করিয়া প্রায় কালি লমকরলাং। ডিজিটাল আর্কাইভ আহান করিয়া। অপেইর মাঝে চেইবাং ফাগু পত্রিকার মাঝে ব্যাকরণর চর্চাও দলাও ঔ অকরা দিয়া অহাত আছে। ঔ 1962 কিতাই। অপেইর মাঝে বানানর কথাও আছে। ঔ বানানর সভাহানাত ঔতা গোকুলানন্দ গীতিস্বামী নিজে আছে। তানু লেপকরেছি বানানহান। ঔ বানানহানলো সমাজহান চলিয়া আছে। 1975 ইংরেজি, সনহান ভুল অইতে পারে, 74, 75, কারণ ডকুমেন্টহান আছে। অপেইর মাঝে, মাছুঘাটর মাঝে বানান তঙাল করা। রাজনীতিহান আরম্ভ অইলতা অপেইত্ত। ঔ বানান কমিটি এদিনে চলিয়া আহের বানান এহান, এহানরে তঙাল করিয়া বুলিয়া, অপেই বানান আহান ইকরে। ঔহানর দায় মি অসু, মি আসু, এতা দন্ত্য স দেনা কারো এসাদে। কিন্তু কিয়া দেনার যুক্তিহানি, ঔবাকার লেখকরে আইন মারেছে। ঔহানর স্বাক্ষরকারী অইলা তাই। ঔহানর দায় জগৎমোহন সিংহ, হেমকান্তি সিংহ মাছুঘাট, অবিদ্যপুরীতে আর একটা হলো বরুণ কুমার সিংহ, তিনগ। তিনগিত আমি জগৎমোহন সিংহ গিরক, তা বিএসসি মাস্টারও আছিল, তা হয়তো ভাষার দিয়েও তা কিন্তু কামতে দলা আছে। এপেইত মাঝে মি কথা আর মাতানি মন না করি। ব্যক্তিগত মি এতা কোনোদিন না করেছি। জগৎমোহন সিংহ গিরক গদ্যর ভাষা ঔহান সাংঘাতিক হোক, মেয়ে বাঁকা পেয়েও। কিন্তু গিরকগয় রাজনীতিহান আরম্ভ অইতা, ঔ চিঠিহান, ঔ সিদ্ধান্ত হলো। ঔহানর স্বাক্ষরকারী জগৎমোহন সিংহ গিরক এবাকা দৌ অছে। আরাক দুগো আছে, বরুণ কুমার সিংহ গিরক অধ্যাপক, আজিকার সভাপতি গিরক, বরুণ মহোদয়, বারো হেমকান্ত সিংহ গিরক, মোর খুড়তা। তানু মৌন অয়া কিয়া আসিতা? কিয়া এ সিদ্ধান্তহান নিয়েছিলা তা তানু, বারো ঔ সিদ্ধান্তহান যেহেতু, ঔহানরে, হাবি ভুল না অছে। ঔপেইর মাঝে আহান ভুল করেছে। বাকিতা ঠিক আছে। কিন্তু ভুল ঔহান, কিয়া এ সিদ্ধান্তহান লইলা তা? এহানর জাস্টিফিকেশন দেনা নুয়ারলা। এবাকা জাস্টিফিকেশন দিতেগা গিয়া কিহান অইলা বুললেতে, ও তাইলে আমি ভাষাতত্ত্ববিদ কালীপ্রসাদ সিংহ গিরকে ই করেছে, তারতা এহান, থিসিসহান এহান, এহানর কাউন্টার দিয়ার বুলতে। ঔপেইর মাঝে বি ভার্বগ বারো স্ট্যাটিভ ভার্বগ, এ দ্বিগি সম্পূর্ণ ভুল ধাতু আহান আনিয়া ঔহানলো গেলা। ধাতুতে কুংগ, বি ভার্বগ। বা গিরিগিথানি আজি টেকনিক্যাল কথা, এরে তা আপনি বানানর যে ই করা মোর এরে আর্টিকেল। এরে লেরিক এহান 200 পৃষ্ঠারহান ছাপতউহান আজি 3 বছর আগেত্ত রেডি আছে। কিয়া না ছাপেয়া হতা বুললে, যেবাকা ভাষার রাজনীতির ইতিহাসহান ই করতে হবে, এরে আমার পূজ্যপাদ গিরকগাছি এতাও কলঙ্কিত অইতাই, তানু জিংতা থাইতে, কিয়া অসু সত্যহান যদি মাতিয়াই তারা জিংতা থাইতে, নাইলে কোনো চিন্তা নাই তাই। কারণ ইতিহাস কারো ক্ষমা না করে। ঔহানলো না থাকে, এবাকাও আছে, এবাকাও সভাপতি গিরক, চাপ আছে। এহান হুদ্দা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বানান নীতি বারো রাজনীতি, 200 পৃষ্ঠার একটা আছে। অহানতে কিহান বুলেছি? এবার হাবি গিরিগিথানি হারপে, বারো অনলাইনে যেতা হাবিও বুঝে না। বি ভার্ব এগো, বি ভার্ব এগো ইলতাই আমার ঠারে অনি, যেগো ভার্বেল নাউনগো। ভার্বেল নাউনগো ইলে অনি বা অনা বুলিয়া। এবার ধাতুগো, বি ভার্বগোর ধাতুগো কিগো অইতে? অ। অ, অস না। আকখুরুম মি প্রমাণহানি সাবে বেবি। এপেইত মরি করা তো না, সংক্ষেপ করলাম আনতে মিনি আমি না বুঝবো। এ অ ধাতু অগ কুরাংত আইতা, আমারহান আনার আগে নিউট্রাল অবজারভার আছে আনতে মি নিজে রিসার্চ করাবো। মোরতা ভুল অইলে মাফ দিবা। মি এতা জার্নাল পেপার হাবি স্টাডি করিয়া আনেসুহান। এরে হিন্দির মাঝে, হিন্দির মাঝে বি ভার্বগো, ধাতু কিগো, হো, মানে ভার্বেল নাউন বুললে হোনা। হোনা অগ কুরাংত আহেছে, শৌরসেনী ধাতু আহাত্ত আহেছে, হোদি, এগো হিন্দিরগো। অগ আহেছেতা কুরাংত, সংস্কৃত ভূ ধাতু। এগো তাই হিন্দির বি ভার্বগো। নেপালির বি ভার্বগো ইলতাই হুনু। আহেছে তাই, নেপালিত আহেছে তাই সংস্কৃত ভূ ধাতু। পাঞ্জাবি, এতা হাবি মোর আর্টিকেলে আছে, মোর লেকচারেও আছে, তো মি বারো মাতুরি তা। হোনা, পাঞ্জাবি, এতা হাবি ইন্ডো এরিয়ান ল্যাঙ্গুয়েজ। ভারতর মডার্ন ইন্ডো এরিয়ান ল্যাঙ্গুয়েজ হাব্বির বি ভার্বগো কুরাংত আহেছে। পাঞ্জাবিত আহেতা ভূ ধাতুত্ত, ভবতিত্ত ভূ। এবার শৌরসেনী প্রাকৃতত্ত আহেছে ভাষা। ওর ভূদি। মারাঠিত আহেছেতা হোনে। ওর মহারাষ্ট্রী প্রাকৃতত্ত আহেছে। ধাতুগো ভূ। বাংলাত আহেতা হওয়া, মানে ভার্বেল নাউনগো হওয়া। হওয়া আহেতা মাগধী প্রাকৃতত্ত, ঔ সংস্কৃত ভূ ধাতুত্ত। অসমীয়াত আহেতা হোয়া। অগর ধাতুগ ভূ, এতা হাবি জার্নাল পেপারর আউটকাম। অবিদ্যপুরীতে সিলেটিত আহেতা, সিলেটি বাংলা যেহান, ঔহানাত আহেতা ওয়া। অর্থাৎ এগো ভূ ধাতুত্ত। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এবাকা বি ভার্বগো কি অইতই? অনি, অ, ধাতুগো অ। আহেসে তাই সংস্কৃত ভূ ধাতুত্ত। অর্থাৎ ভারতীয় আর্য ভাষা যেতা এবাকা চলের হাব্বির ধাতু বি ভার্ব, বি ভার্ব হাবিত্ত স্ট্রং ধাতু আগো। এগত খেলিলে এগুলো ফুটি ওই কাপেলে না। এগো আহের তাই ভূ ধাতুত্ত, আমার ধাতু অইল তাই অ। এবাকা আমার অধ্যাপক বীরেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকে, মানে মোটামুটি আমি তো অজা বুলিয়ার, আমি হমালুরি। ভুল ব্যাখ্যাহানতে তাই এগো অস ধাতুত্ত আহেসে। অস ধাতুত্ত আহেসে বুলেসে, কিন্তু কোনো কম্পারেটিভ, কোনো মডার্ন ইন্ডো এরিয়ান ল্যাঙ্গুয়েজর কোনো ভাষালো কম্পেয়ার করে আছে, কম্পারেটিভ স্টাডিহান দিয়া। কম্পারেটিভ স্টাডি করে আছে, যদি নতুন না হয়, এগো ভূ ধাতুত্ত আহেসে। এবং ভূ আহেসে তাই সংস্কৃত অস ধাতুত্ত, ঔহান চুম অসেতা। কিন্তু আমার ধাতুগো ভূ। অস্তের্ভূঃ যেহান আছে, পাণিনির সূত্র, অর্থাৎ অসর ফামে ভূ আদেশ অর, অর্থাৎ ইংরেজি মাততে গেলেগা, সংস্কৃত অস ইজ রিপ্লেসড বাই ভূ। এর পিছে, সংস্কৃতর পিছে জরম অসে এরে ভাষা এতা। এরে আমার বাংলা, অসমীয়া, হাব্বি, এতা হাব্বির মাঝে ধাতুগো অ বা হ। আমার তো পুরান তো অসাই। এবার খুটনা টু আনকুম পেয়ে লাগে না। মি অসু। গিরকর বারো এরে আনি যায়, তার হাতে আনি গেলা, সে সরকারি খরচ, আনি গেলা, সে দিয়া খরচ। পাতায় পাতায় ভুল। এহান লেখেসে তাই মথুরা সিংহ বিএ নর্মাল। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ব্যাকরণ আর আদিত্য বহু বদলি করে তাই ডক্টর কালীপ্রসাদ সিংহ এমএ, পিএইচডি, ডিলিট, গীতাচার্য। মি গিরকরে হুরকাং নাও করুরি। সত্য হানতে সত্য, হুরকাং শৌ মাতকা, ডাঙর মাতকা। সত্য ঔহান সত্যহান। চুম ঔহান চুমহান। এপেইর মাঝে স্পষ্ট হাব্বিতা আলোচনা আছে। মি যেতা মাতুরি কথাতাও আছে, অন্যান্য জার্নাল পেপারও আছে। এপেইও মাতের এই যে ধাতু অস। এবাকাতে ধাতু ভবিষ্যৎকালে অইতৌ করতে ধাতু কি অইতই? ধাতু কিতা কালে কালে পরিবর্তন অইতে থাইতই? It is an invariant component. হানতে এহান ভুল অনার ফলে কিহান ভুল অইল? বুল্লেতে অসু, মি অসু। মি অসু মানে এগো কোন টেন্স? এবাকাতে কালহানাত গিয়া, মি অসু যদি অস উ যদি অয়া থাইলেতে, খাসুও খাস উ অইতই নাই, বিভক্তি এহান দাকখান অইতই নাই। বাট অসুগো যদি, এহান যদি ধাতু অয়া থাইলেতে, এগোতে সিম্পল টেন্স। কিন্তু এহান পারফেক্ট টেন্স। গিরিগিথানি, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষাত পারফেক্ট টেন্স বারো পারফেক্ট কন্টিনিউয়াস টেন্স এতাত দুগো ধাতু থানা লাগতই। আগো অর মূল ধাতুগো, আরাকগো অক্সিলারি ধাতুগো, সহায়ক ধাতুগো। এহান অইল তাই ইউনিভার্সালি ট্রু স্ট্রাকচারহান। আমার অসুগো অইল তাই অ ধাতুগো মূলগো, ইয়া প্রত্যয় লাগিয়া নন ফাইনাইট স্টেমগো বুলিয়া, ঔগোর লগে আস ধাতু লাগিয়া, এরপরে উ, উগো অইল তাই বচন লিঙ্গ বাচক বিভক্তি। বচন, একবচন না বহুবচন, স্ত্রীলিঙ্গ না পুংলিঙ্গ, এতা এতা হাবি বচন, লিঙ্গ, পুরুষ বাচক বিভক্তি, লাস্টরগো। হুদ্দা ঔগো তঙালতা, আমারতা, বাংলাত কিতা বুলতারা? হইয়াছি। হ, ইয়া, আস, ই। হুদ্দা ইয়া তঙালে ধাতুগো, অ-র ফামে এগো হ, অবিদ্য পুরিতে লইলে, লিঙ্গ হইয়া ই। হই, হ, ইয়া, আস, ই। এহান তাই সায়েন্টিফিক এক্সপ্লেনেশনহান। অবিদ্য পুরিতে অসমীয়াত কিতা বুলতারা? হৈছো। হ, ইয়া, আস, উ। মাদইগাঙে কিতা বুলতারা? ইসু। উদালে তো ইসুর ধাতু তো কি করতে, উদালে ইসু দিদা। ইস বুলিয়া তো ধাতু নেই। এরে নিজরে নিজে কন্ট্রাডিকশন। ভুলহান অইলতে আপনে জ্বালানা তো মিললা। এরে তো আমি কাউন্টার দিয়েছিলতা। এহান মোর মতহান না, কালীপ্রসাদ সিংহ গিরক কি করা, মোর নিজস্ব মতে বিয়াক দাও নি। ঔপেই মাদইগাঙে কিতা আছে, ইসু বুলতারা, ইগো দে পুরান প্রায়। ঔগো অইল তাই, ঔপেইও আকখান রূপ, অর্থাৎ মরফোলজিক্যাল রূপ বুলিয়া বা ধাতু প্রত্যয় তাই, অ, ইয়া, আস, উ, ও মাদইগাঙেও আকখান। কিন্তু মাদইগাঙে অ-গো উচ্চারণ নাইয়া, ঔহানলো ই-গো প্রকট অর, ইসু বুলতারা। ইসু, ইসিল। হানতে এপেই ধাতু আকগুম দে, ঔহানরে এবার ধাতুগো বিসারানিতে বাদে, ঔদিন আজিতে নেওয়া হয়, আমার রামলাল গিরকে মাতলো, অসু বুলিয়া দন্ত্য স তে দিলা, এখন তো পললো ধাতু বিসারে আলু করলা। এখন গিরক আগোই মাতে তাই অর ধাতু, আর গিরক এখন এনার বারো মাতে এতা, এ ধাতুগো আকপেইত অস অর, আকপেইত উ, ই অর। অর্থাৎ ভবিষ্যৎকালে ঔ তৌ বারো বাকিতার মাঝে আস অইতই। এবারে যদি ধাতু উগো যদি ভবিষ্যৎকালে অর, এতা তে একদম গ্রামারর ব্যাপার। আবার মোরে প্রশ্ন করতে পারে ফেসবুকে, গিরক তে কম্পিউটার সায়েন্সর প্রফেসরগো, গ্রামার এগো কিসাদে দের তা? উত্তরহান মি দিং। মি কম্পিউটার সায়েন্সর প্রফেসর, মি কম্পিউটেশনাল লিঙ্গুইস্টিক্সে পিএইচডি গাইড করুরি। এ বিষয়ে এহানর মোর পিএইচডি আউট আহের বছর, এ বছর অইতই। এহানরে কম্পাউন্ড টেন্স বুলতারা, কম্পাউন্ড ভার্ব বুলতারা। কম্পাউন্ড ভার্বর বেলা এরে মোর ই করা পইলাহানে, আর কিছু দিয়া মনে পড়ে যায়। এহান সহ, এই যে কালীপ্রসাদ সিংহ গিরকর নাঙহান, কথাহান। মোরতা বিনুয়া ঠিক তো। অহানতে এপিনে যে এবার ধাতু উগো যদি ভবিষ্যৎকালে অর, বারো এগো বারো পুরাঘটিত অতীতে বা প্রেজেন্ট পারফেক্টে আস অর, উতাইলে তে ইনকমপ্লিট ধাতুগো। অর্থাৎ ধাতু আগো যদি হাব্বি রূপে না থার, উগো ইনকমপ্লিট ধাতুগো। আবার হাব্বি রূপে থাইলে কমপ্লিট ধাতুগো অইতই। মানে যেমন কর ধাতু, করেছিলু, কর ইয়া আস ইল উ। করতৌ, করতৌ ভবিষ্যৎকালর ধাতুগো, কর। উগো কোনো ক লইল গিয়া, কিতা র লইল গিয়া, গুদা কথাই দিলে, না অইতই, ধাতুগো পরিবর্তন নার। অহানতে এহান ইনকমপ্লিট ধাতুহানলো এরে এহান কভার করানির চেষ্টা করের। এহান সম্পূর্ণ আরাক ভুল আহান। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠারে, ভাষাত দুগো ইনকমপ্লিট ধাতু থার। এহান কালীপ্রসাদ সিংহর ব্যাকরণে আছে। এমনিতে হাব্বি পাকরিয়া আমারতা এরে হুদ্দা দুগো, কতি কিরকম বিশ্লেষণ করে, আরাক আগো মি বিসারেয়া আজি 33 বছর আমি নকল। কিগো বুল্লে, এরে এরে আস বারো থা। আস এগো ভবিষ্যৎকালে মি থাইতৌ বুল্লে। মি আসু, ভবিষ্যৎকালে মি থাইতৌ। বারো আরাক আগো অইলতাই যা বারো গ। গেছিলে এতা বুল্লে গ ধাতু অইল। যিতৌগা বুল্লে য ধাতু। এতাই কি ছাড়া আর কোনো ইনকমপ্লিট। অহানতে আরাক ইনকমপ্লিট ধাতুলো এহানাত পড়িলা, অহানতে এহান মথুরা সিংহর হাইপোথেসিস না কার হাইপোথেসিস? যেতা ভেরিফাইড না, হাইপোথেসিস তে যেগোই করে পারতারা, অনুমানমূলক। কিন্তু আমি সায়েন্সর এতা ভ্যালিডেট করানি লাগে। ক্রস ভ্যালিডেট করানি লাগে, রিসার্চ পাবলিকেশন লাগে, উতাও হবা জার্নালে, এহান আছে তা, এহানর সাপোর্টেড কোনো ভ্যালিডিটি আছে তা নেই। অহানতে বিভার বলো খেলিয়া এরে ধাতু, এরে এবাকা সমস্যাহানর সৃষ্টি এতা, এবং বিভাগ বল কথাহান মাত্র। এবার কম্পাউন্ড টেন্স, যৌগিক কাল। যৌগিক কাল আগিরও হয় মোরে ইন্টারভিউ আহান, বীরেন্দ্র ওঝা, এবাকাও ঔ প্রদীপ ঔ ইন্টারভিউহান লৈছিল, বীরেন্দ্র ওঝার অভিমতে আমারতা যৌগিক কাল নেই। প্রশ্ন ডাঙরিয়া নেই, তা বারো সংস্কৃত পণ্ডিত আগো, বারো মোর ওঝা আগো, মি নিয়াম মানুরি। আমারতা যৌগিক কাল নেই কথাহান মি তে পাতলা করে আহিয়া এরা দেনা নুয়ারতৌ নাই। কিতা বারো সংস্কৃত পণ্ডিত ফার্স্ট ক্লাস ফার্স্ট হয়েছে, বলবে না, মি ওঝারে নিয়াম শ্রদ্ধা করুরি, হান্তে মি ফোন করেছি। মি অন্য গবেষণা করৌরি, চেয়া। ওঝাই কিয়া সংস্কৃত? কিয়া যৌগিক কাল নেই বুল্লা বুলে। কারণ অহানর উত্তরহানে, সংস্কৃতে যৌগিক কাল। যৌগিক কাল সৃষ্টি অর এতা আরম্ভ এতা অপভ্রংশেত্ত। ভারতর এবাকা মডার্ন ইন্ডো এরিয়ান ল্যাঙ্গুয়েজ যত আছে, হাব্বিহানি মি ক্রস চেক করেয়া, হাব্বি যৌগিক কাল আছে। এবার মোর ই করা আহান আছে। যৌগিক কালর স্ট্রাকচার এহান কি? কম্পাউন্ড টেন্স বুলতারা ইংরেজি। এহান মিলি গেলগা অহান না। যৌগিক কালর অকরাও দেছে তা, স্পষ্টভাবে কতি হবা করে ই করেছে তা, ডক্টর কালীপ্রসাদ সিংহ গিরকর দ্য বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ল্যাঙ্গুয়েজ, চ্যাপ্টার অহানর নাম্বার উগো পাহুরলু, ভার্ব চ্যাপ্টার অহানাত আছে। পয়লাকার স্ট্যাঞ্জা অহানাতে আছে। Compound tense in Bishnupriya Manipuri language is formed with the auxiliary root or verb আস বা থা। এরে অকরা আছে, পারে এহানলো পিএইচডি বহুত কিছু কাম করানির মতো মশলা আছে, কালীপ্রসাদ সিংহ গিরকর করা। ফোনেটিক্সলো এবাকাও পিএইচডি কত হলি ফেলাই মতো আছে। অহানতে ঔ যৌগিক কাল কিসাদে অসে, যেমন মি উদাহরণ আহান করেছিল। এহান এমনি গেলগা তে অতীত কাল নেই, আগে করেছিল এহান। অতীত, বর্তমান, ভবিষ্যতে আহানর মাত্রা এতা টেম্পোরাল অ্যাক্সিস, অর্থাৎ সময়লো, কাল নির্ণয়। আরাক আহান তে কম্পোজিশন। কম্পোজিশন মানে এহানাত কিতা কিতা ধাতু প্রত্যয় অইয়া এগো অসে অহানর মাত্রা তা কম্পোজিশনাল অ্যাসপেক্ট। ঔ কম্পোজিশনাল অ্যাসপেক্ট লগে লয়া করেছিল দুগো ধাতু থানা লাগবে। কর, ইয়া, আস, ইল, উ। কর মূল ধাতুগো, ইয়া পূর্ব প্রত্যয় লাগিয়া অসমাপিকা স্টেমগো হইল, ওগোর লগে আস ধাতুগো লাগিয়া ওগো যৌগিক কালর হইল, ওগোর লগে গিয়া বচন, পুরুষ বারো লিঙ্গবাচক বিভক্তিহান। ও লাগে না। ও প্রথম পুরুষ হইলে এসাদে, দ্বিতীয় পুরুষ হইলে এসাদে। কর, ইয়া, আস, ইল, উ। অসু মাখান। ও, ইয়া, আস, উ। হানতে এতা যৌগিক কাল। হানতে অজাই মাতে দিল যৌগিক কাল নেই বুলল। আদা হাবিয়ানে শুনতে খরপাঙে যৌগিক কাল। পিছে ভিডিও, অনিল সিংহ গৌতম গিরকে দেখলু, তা মিতে নিয়ে এসু। হায়, আমার তো যৌগিক কাল নেই উঠল। ইমে ঔহানর মাঝে রামলাল সিংহ গিরকে এমন ভাবে দিল থতা আনো, তার কোনো শব্দই না নিকুলিল। রামলাল সিংহ গিরক এবাকার আমার ব্যাকরণর মাঝে বিদগ্ধ পণ্ডিত আগো। রামলাল, এমন ঔহানর মাঝে গিরক দাদায় কিসাদে মাতলতা, গিরকে এসাদে আমি পানি। এমন ইনকমপ্লিট নলেজলো কিসাদে অ্যাসার্টিভ আর একদম সিদ্ধান্ত লইয়া কিসাদে মাতলে। হানতে এবাকা বানানও কি ভুল আসে বুললে, এখন বানানে আহি। ব্যাকরণহান ভুল হইল আরো, ধাতুগিও ভুল হইল আরো, এবাকা বানান ভুল হইল। এহান কনসিকুয়েন্স। বানান ঔহান সেকেন্ডারি হয়। মূলতে ব্যাকরণহান শুদ্ধ অনা লাগতই। ব্যাকরণভাবে শুদ্ধ ম্যাটেরিয়াল উতাই শিখছিল স্কুলে যেতে গেলে। বারো ব্যাকরণগত ভুল উতা রাজনীতি দিল। এমএলএ ধরিয়া, এমপি ধরিয়া ক্ষমতা নেই। আমি ব্যাকরণগত ভুল লেরিক বা যেতাউ বলা, আমি সরকারের ভিতর রাজনীতির হিসাবে পড়িয়া আমার শৌর আতে না পৌঁছে। এখন সাহিত্য সভার প্রেসিডেন্ট হইয়া বারো মনে আনো যদি ভুল হয়, উতা মিউ, এরে আনি তাই কথা। হানতে কিহান কিয়া ভুল হইল? করেসিলু ও দন্ত্য স কিয়া দেনা নুআরতা আমি? ও আয় তাই আস ধাতু। আস ধাতু কুরাংত আহেসে? অচ্ছ ধাতু। অচ্ছ ও কিগো? প্রাকৃত ধাতু। প্রাকৃত অচ্ছ ধাতুত্ত পুরি আস আহেসে। এগোতে অচ্ছ ধাতু ও প্রাকৃতর এগো আহের এহান সম্বন্ধে কতহান মত আসে। আকতাই মাততারা অচ্ছ বুলিয়াই ধাতু আসিল সংস্কৃতে, যেহান কালীপুরা গিরকে মাতের। বারো অর ধাতুত্ত আহেসে বুলতে। এহান হইলতাই তার বাপক সম্বন্ধে ডাউট আয়, বাপক সম্বন্ধে না। অচ্ছ ধাতুত্ত আস আহেসে, ঔহানল স দিয়া। আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠারও স, এগোই সায়েন্টিফিক। অসমীয়ায়ও আমার দেখি স উচ্চারতারা, করিসিল উচ্চারতারা, কিন্তু দিতারাতা ছ। কিয়া দিতারাতা? অচ্ছ ধাতুত্ত আহেসে, অর্থাৎ এহান থানা। বারো মৎস্য, মৎস্য বুলতে সংস্কৃত শব্দ। মৎস্য, মৎস্য, মাছ। মৎস্যরে আমি প্রাকৃত তাই, সংস্কৃত পণ্ডিত। প্রাকৃত কিতাই? মচ্ছ। মচ্ছ ঔগোত্ত পুরি আমারতা মাছ আহেসে। ঔহানল ছ দিয়া। আমিও বি মাছ বুল্লে দন্ত্য স। এই কথা আহিব। দুটা ক্রিয়াগির কথা মাতুরি, সংক্ষেপ বুল্লে আর। সভাপতি। আচ্ছা, মচ্ছত্ত পুরি মাছ আহেসে, অচ্ছত্ত পুরি আছে। এবাকা এহানি তাই শুদ্ধ বিশ্লেষণ। এও মিয়ে ভারতর না ওই মিউ নিজেই এরে গিরক, আইবিএম এতা যেহান দেসি যে সংগঠন আমার এক্সপার্ট কমিটি, লিঙ্গুইস্টিক, অসমীয়া, বাংলা এতা ডাহিয়া করানি। এরে গিরক গুয়াহাটি এনকে দেহা করিয়া আহিলগা, মিউ বার পাসু, বারো মহাসভার তরফেত্ত মাতানি আসে। বারো এরে আইবিএমর তো মাতানি আসে, সাহিত্য সভাত্ত মিনি সভাপতি হইয়া নিজে এসসিইআরটি রাঙ, যে বারো চিফ মিনিস্টার রাঙ, আমার কমিটি, এক্সপার্ট কমিটি হংকরে দে with linguist from Assamese and Bengali। তি সিলেক্ট কর, বা আমি রিকমেন্ডেশন দিয়া পারি, অমুক অমুক লিঙ্গুইস্ট জিন্দায় আসে। উতা আমি ফেস করানিতে হবে যে নিউ ভাই। এবাকা কালীপুরা গিরক তো নেই, কিন্তু তার মধ্যে খরচটা দিতে হবে। দেখ, এবং তানুর ব্যাকরণহান লিখল আছে। এই, সরি, অভিধানহান। অভিধানহান লেখেছে তা আগো ভাইস চ্যান্সেলর আগো। মুখপাত্র, মানে ফরওয়ার্ড। ও মোর দেখি ভাইস চ্যান্সেলর আগো। ঔদিন মিটিঙে তা ডাঙর করে মাতে। আমার, তোমার অভিধানহান সাথে আমি উন্মোচন করলু, মি নিজে ইয়া লেখেছি। তিতে ভাষাতত্ত্ববিদ আগো। মোর তাতে বন্ধু করতে কি না ভাই, তোর বয়স্ক, কিন্তু আমি একদম আজি 20-25 বছর হইল আমি আওরা আছি। ডাঙর ভাষাতত্ত্ববিদ। তি ঠার এহান হারপেয়াই করলেগো। হাকিয়া আস্তা সভা আহান সাথে বয়েছি। ঔহান পাকরে হারপি, তি ভাষাতত্ত্ববিদ আগো হারপি। এবাকা তি সার্টিফিকেট দেসে উন্তরা। ঔতাউ সরকারি খরচে নিকালা দিয়া। মাতে এবাকা তি, আসু, করেসু, এতার বানান কিসাদে দিতেই? ও তো অচ্ছতা তত্ত্ব নাই, ভাই নাই, বাংলায় বাক্কা, বুঝুন এবার। তি দেখি তাই তো। ঔ মামি দেখি আমি বুঝলো না। এবার মাতে তি না পাকরে, এতা ফরওয়ার্ড এই করে দাও, ভাইস চ্যান্সেলর। মিয়ো তো দেখি ভাইস চ্যান্সেলর। I can challenge you, you are wrong. ঔসাদে যদি ভারতর তৈরি আনিয়া চিফ মিনিস্টার অয় অর এডুকেশন মিনিস্টার অয়, I am ready, সাহিত্য সভা is ready to face this challenge. কারণ আমি সত্যহান তো ভাই আর ছোট অয়া বার বিমা দরিয়া আমি যদি সত্য আর না, আমি লড়লে উত্তর করবো। নাম্বার ওয়ান। হান্তে এপেইত তার ব্যাকরণহান সম্পূর্ণ, হাফ সম্পূর্ণ নাউ মাত্তৌ। এহান তো ভুলহান হান্তে, কারণ রেকর্ডিংও মি রিকোয়েস্ট করেসিলু ভিডিও, যে কোনো মানুর লেরিক আমি যেবাকা বিশ্লেষণ করিয়ার, please don't multiply by zero. বারো মি কালীপ্রসাদরে পূজা নাউ করতৌ, কিন্তু তার ভুল যদি না থার, শুদ্ধহান শুদ্ধ, ভুল ভুলহান। যেমন মি উদাহরণহান এবাকা দিতৌ, ব্যাকরণ এহানাত হাব্বি নাউ লাল আসে। অনেক হবা হবা জিনিস আসে। কিন্তু তাই হেকঠেলাহানলো দিয়া ভুল উহানরে সত্য প্রতিষ্ঠা করতেগা গিয়া এরে ভুল এতা অইল। এ গিরকগো মোর বিনি বুলিয়া ডাহুরিগো। এবাকাউ আজিতে আইলে তুমিতে হয়তো মুঙামুঙি য়ারিও দিলাং। হাব্বি নাউ অইয়া। এসাদে আমারতা কালীপ্রসাদ সিংহ নুকুলানির পিসেদে আর আকদলা হবা হবা ব্রিলিয়েন্ট মানুয়ে কাম করে আসি আমার ঠারে। কিন্তু ভুল পথগত উঠেসি বা উদ্দেশ্যহানি ভুল আসে। যেমন মঙ্গলবাবু সিংহ। মোর দাদা এই হবো, জাঙাকগো। মানে মিয়ে বাবা দাদাও কি নিয়েও বলতে পারো, মোর জাঙাকগো, মোর পুতাও ছিল, যা। মঙ্গলবাবু গিরকে বহুত অধ্যয়ন করেসে। হান্তে হারিয়া। বারো মঙ্গলবাবু সিংহ গিরক, যতই করা দাঁড়িয়ে, তার দাবি মে আহান ভুল, ঔরে অস বারো আস ঔ এস্টাবলিশ করতেগা গিয়া আস্তা তার করল কাম এহান হাব্বি বিফলে গেল। কিন্তু ঔতার হাদিত এমন জিনিসহান গিরকে সেন্টেন্স আহান ইকরেসে। ঔহানলো রিসার্চ করলে আজিকালি দেখি বিখ্যাত অইল। তা আসলে গবেষক না। গবেষণার রিসার্চ মেথোডোলজি না পাকরেসে। গবেষক গুরু আগরাং দীক্ষা না লসেগা। নিজে নিজে করেসে আর এরে বুলে। নাইলে কিন্তু পুরা ধরেসেগাউ। এমন হবা জিনিসহান ইকরেসে। ঔহান মি নাউ মাতিম, কিন্তু ঔহান ভবিষ্যতে কোনো আর করলেউ ডাঙর রিসার্চহান উপকৃত করি। কিন্তু গিরকে না ঔ পথগদে আটল হান্তে তাউ করে নুয়ারল। হাব্বি কিন্তু ঔহানলো, don't multiply by zero. ঔপেইতৌ হবা। এহানাত শুদ্ধ আরতাই আসে, হবাউ জিনিস আসে। কিন্তু আমি এরে ব্যাপারে এহান, ব্যাকরণহান যেহান সমজানি আসে, এহান আমি তো নাউ দিয়াসি নাই। কিন্তু এ ব্যাকরণ এহান তানু ছাপাহান। এ ব্যাকরণ মতে যদি ইকরেসি, সম্পূর্ণ ভুল ম্যাটেরিয়াল ঔতা। বারো ঔতা কোনোদিন নাউ দিতেগা, আমার শৌর আতে নাউ দিতেগা। দরকারে পড়লে আমিতে সিদ্ধান্ত দিয়াসি আমি। যে কোনো স্তরেই দাঁড়ায়, আমি এক্সপার্ট কমিটি রিকোয়েস্ট করেসি, অইলে আমি দিলাং। এবাকা এরে বিনিয়ে খানি প্রায় আগে বিনিয়ে মাতের, স্কুল বিনিয়ে, ঔ পয়েন্ট উগো ঔদিন মানসেউ এসসিইআরটি ডিরেক্টর কি সিদ্ধান্ত করে যেবাকা মাতের, ঔ কথাহান মাতের, মানে ঔ পয়েন্ট উগো বিনিয়ে যেহান মাতল, এহান ডাঙর ভ্যালিড পয়েন্ট। হান্তে এরে অস বারো ধাতু উগো ভুল এহান মাতলু এবং আস ধাতু উগো ভুল আসে, আর কনসিকুয়েন্টলি বানান এতা ভুল অয়। মোরে কোনো প্রশ্ন থাইলে মোরে করবাং, কিন্তু আমি বারো আরতা কোনো প্রশ্ন থাইলে বাকি যেতা আসে, যেমন মি আরাক উদাহরণহান, এরে কালীপ্রসাদ সিংহ গিরকে এ ব্যাকরণ এহানাত করিস, খেইস, মাতিস, এতাত ছ আসে। বারো সাহিত্য পরিষদে যে আগেকার ছাপাসে তানুর বানান বিধি, ঔতাত দন্ত্য স দিসে। মিয়ে বে কালীপ্রসাদ সিংহ গিরকর ছ দেনার কোনো যুক্তি বিসারেয়া না পেইলু। এহান মি করা তো দিসে। অর্থাৎ মি নিউট্রালি বিচার করেসু। করিস, খেইস, মি তি জানস। আইস। না, হ্যাঁ, করিস, খেইস, তি জানস। এরে কালে তার মাঝে স দেনা অহানউ হেক ঠেলা। এহানউ মাতেছে। অর্থাৎ, এপির মাঝে সাহিত্য পরিষদর দন্ত্য স দেসি আনি শুদ্ধ আছে। এহানলো মি ভিডিও আছে বাগাও ইউটিউবে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বানানর এরে সমস্যাহানর সমাধান সূত্র আমি দিয়ে দিলাম। আরাকহান মাত্তারা, নিলাম করি না, উচ্চারণর মতে আমার বানান অনাহান, অসম্ভব য়ারি। আপ্পানে টটরানি। যদি উচ্চারণর মতে অইলেতে, খুদা ক্রিয়াত্তে কিয়া? নাউন অতা, বিশেষণ অতা। অতাইলে যে বিষ্ণুপ্রিয়া বানান অতা উচ্চারণ মতে অইলে, ব-ত হ্রস্বইকার, দন্ত্য স, ন, হ্রস্বউকার অইতই। মূর্ধন্য ষ আমি উচ্চারণই করে নোৱারিয়ার। বিষ্ণু, শিব, মূর্ধন্য মানে রেট্রোফ্লেক্স। অতার দন্ত্য স অনা লাগেছে। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ও মূর্ধন্য ণ কিয়া ধরা এতা? দন্ত্য ন অনা লাগেছে। অবিতে পরিষদ বানানে যেতাই পরিষদই করতারা, মূর্ধন্য ষ করতারা না, তালব্য শ করতারা। উচ্চারণহানতে তালব্য শ করলে। অতার তালব্য শ অইলে সাহিত্য বানানহান কিসাদে অইতই? তালব্য শ আকার, হ-য় হ্রস্বইকার ত অইতই, কুংগই য়াকরতাই? সাহিত্য সভায় য়াকরবে তা না, সাহিত্য পরিষদে য়াকরবে। এতাইলতাই আপ্পানে বুলু আনরে বুলানি গাউলিয়া করতারা। এরকম হাজারো শব্দ সাথে দেখি, যেতা উচ্চারণ মতে না। হান্তে বানানর বিধানহান কিহান? মল্লেরিকা না তো এসে মাতে যেহান। তাই তৎসম শব্দ, যেতা সংস্কৃতত্ত অবিকল আহেছে, অতা সংস্কৃত বানান মতে অইতই। এরে, এতারে বানান দিনও ওনার পৃথিবী এহানে আছে। আহান ইলতাই শ্যালো অর্থোগ্রাফি, আরাকহান ইলতাই ডিপ অর্থোগ্রাফি। অর্থাৎ থাই বানান বারো লু বানান। সংস্কৃতে লু, থাই বানান। অর্থাৎ যেসাদে লিখতারা, অসাদে উচ্চারণ করতারা। বারো যত আমার ভাষা বাকি আছে, হিন্দি খানি থাই বানান। বারো লু বানান ইলতাই বাংলা, অসমীয়া, হিন্দি, মারাঠি, হাবি এতা, হাবি। হান্তে আমি হাবি ফলো করিয়ারতা লু বানান। লু বানানর ইয়াহান ইলতাই, তৎসম শব্দ যেতা আছে, সংস্কৃত শব্দ যেতা অবিকল না পরিবর্তন অইয়া প্রাকৃতর মাধ্যমে আহেছে, অতা সংস্কৃত ইয়া মতে, সব বানান মতে অইতই। অর্থাৎ যেমন লক্ষ্মী শব্দ, লক্ষ্মী, লক্ষ্মীও কিতা, আমি ক-য় মূর্ধন্য ষ ক্ষীয়, লক্ষ্মী, লক্ষ্মী নাউ মাতিয়ার। কিন্তু ইকর মাততে লক্ষ্মী বুলিয়া। এতা তৎসম শব্দ অতা হাবি অবিকল সংস্কৃত বানান মতে। বারো তদ্ভব শব্দ, যেমন অচ্ছত্ব আহেছে আরো, তদ্ভব শব্দ অতা, যেতা পরিবর্তন অইয়া আহেছে অতা, প্রাকৃতে যেসাদে বানান আছে, অ মতে অইতই। এ সিম্পল রুলহান। অবৈধ বলিতে নিজস্ব শব্দ, যেমন আমার উকট, পাল, উকট, উটং, এতা আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী নিজস্ব শব্দ। এতা উচ্চারণ মতে। অর্থাৎ উচ্চারণ মতে অইতই এতা আমার নিজস্ব শব্দ। বারো প্রাদেশিক শব্দ, অন্যতারেত্ত, আমার ভারতত্ত, তা কিন্তু অসমীয়াত্ত যেতা আহেছে, ওই মূল ভাষাহানর যে বানান দিয়া ইকরেছি, ওভাবে লাগে। এরে আমি চারিহান ইলতাই বানানর মূল নীতি আছে। এ আমি এবারে হাবি উচ্চারণ লোক অইলেতে, পয়লা সাহিত্য পরিষদে তালব্য শ ইকরো, সাহিত্য তালব্য শ ইকরো, য়াকরলে তো হাবিয়ো হাবিয়ো ইকরি, অসম্ভব য়ারি। এরে এহান ইলতাই সামারিহান, হান্তে কোনো প্রশ্ন থাকবে না।